Огыр-бугыр программаын тӥ тодматскоды: мар бордын возиське семья, адӟем карымон семьяос но психологлэн дэмланъёсыз таяз сэрегын. Одӥг ласянь небыт, мукет ласянь дӥсьтӥсь. Тодматском аспӧртэм нылашен Саша Шкляеваен. Ижкарысь гурт удысъя кун академиысь аспирантлэн ужез юрттэ ву шунтыны. Ми кутскиськом. Огыр-бугыр. Туннэ милям Егорен луоз зэмос ожмаськон. Учком ини, кин вормоз. Семья — та кыл борды ма гинэ но ватсаны уг луы. Яратон, синмаськон, керетон, люкиськон, нылпиос, сюлмаськон — вераса но уд быдты. Вань-а дунне вылын адӟем карымон семьяос? Ма, кызьы уз луы? Котькудӥз лыдъя дыр солэн семьяез ваньмызлэсь умой. Но туннэ нуналлы сюлмаськытӥсь лыдпусъёс вань. Котькуд кыкетӥез пар люкиське. Таӵе статистика быдэс Россиын, Удмуртиын но югдур та выллем ик. Мултэссэ юон, калгон, ужан интыен шугъяськон, коньдон тырмымтэен герӟаськем шуг-секытъёс — люкиськонлэн валтӥсь мугъёсыз. Керонъёс ортчытэмын, что пинал муртъёс уг быгато тӥни со компромиссэз утчаны. Соос шуак ваньзэ вандо и шуо: номыр но уг пӧрмы, мон мукет адямиен лучше мар ке но утчало, озьы ведь. Вот озьы капчигес соослы потэ. Адямиосын одӥг кыл утчаса али дышемын ӧвӧл озьы. Губиен перепечен. Губиен, сугонэн, курегпузэн, чисто. Вот так, сейчас съем, пожалуй. Ческыт лэсьтын турттӥсько. Ческыт пӧраськод тон. Кык ар талэсь азьло 55 ар ӵош улэмзэс пусйизы Кезысь Трефиловъёс. Трифан кузпалзэ Калистаез ушъямысь уг дугды. Кышноез но кузёзэ ческыт пӧраськемен котькуд нунал утялтэ. Ма, семьяын керетонъёстэк уг луы, шуо соос. Одӥгезлы надо молчать, сыӵе дыръёс лыктыло ке, лек дыръёс. Например, куддыръя одӥг ог бакчаын ужаку, маке уггес ке яра, кеськегес ке, а малы тон али кеськид, мон кеськыны уг быгатӥськы. Ещё минут 5-10 ещё огмес то огмы ум ни адӟиське, ветлӥськом озьы. Минут 5-10 ортче, опять тихо, мирно, дружно нош ӵош ужаськом. Пойдём, ничего не надо ещё. Подари, уйду. Ай, ну, уйду. Ой, Таня. Таня, Таня. Хорошо, на, и короче. Кормится? Мукетыз егит семья Ижкарысь Романовъёс, Наташа но Роман. Куатетӥ арзэ ӵош уло. Кузпалъёс будэто кык мусо нылъёссэс, Италмасэз но Айноез. Кызьы шуо, йыр кузпал, чырты кышно, та семьяын озьы. Милям семьямы кузёяське кузпалы Рома. Мон лыдъясько, озьы ик луыны кулэ семьяын, воргорон семьяез сюдыны, вордыны, сое утьыны кулэ. Мон соин тодматскем берти валай, что со именно со адями, кинэ мон утчасько вал та быдэс улонам. То есть со мыным туж тупаз. Солы кельшиз сыӵе мон, кыӵе мон вань, настоящий, кыӵе мон зэмос. Мон со понна ӧй тыршы воштӥськыны, но со туж хитро монэ воштӥз. Нылъёс кескичесь уго, керето ке но кузпалъёс, соку ик ӵош пуксьыса верасько. Со ик валтӥсь дыр кусыпъёсты юнматон ласянь. Психолог доры вазиськемзы огпол но ӧвӧл. Малы мынод, ваньмыз умой ке. Психолог доры вазиськоно соку, куке кузпалъёс уг быгато ни ӵош огкыл шедьтыны. Россиын кылдэмын сыӵе югдур, что дышемын ӧвӧл адямиос психологъёс доры. Психологъёсын вераськыны кыӵе ке шуг югдур соослэн кылдэ ке. Куд-ог дыръя кышномуртъёс гинэ мыно юалляськыны, кызьы семья куспез тупатыны, берен берыктыны азьло шудо кадь, кызьы соослы потэ вал, дыръёссэс. А со вакытэ пиосмуртъёс кыллё доразы и малпаськытэк, что соослэн семьязы кыӵе ке алама югдур кылдэ. Секыт югдуре сюрем семьяослы люкиськон — со тужгес но капчи сюрес. Люкиськыса котькудӥз вуттоз. Но нырысь ик ачид бордын ужано, психолог доры вазиськон но юрттоз. Семьяысь югдур кылдэ ке, люкиськон югдур, психологен вераськыса, со семья может кылины и выль уровне потыны, озьы ведь, то есть валаны, кытын вал янгышъёс. Трефиловъёс но Романовъёс — пӧртэм арлыдъем семьяос, но улон эсэпсы одӥг кадь: ог-огедлы юрттыса, огдэ гажаса но валаса улон. Вань ужзэс ӵош быдэсъяло, уж огазея, шуо. Тыныд, Вероника, ручкерын калош темы ветлы. Шедьтасал тон мукет удыс. Эн зулы, Егор, нылъёс пиослэсь ноку но бере уз кыле. Учком. Мынам нимы Саша, мон Эгра ёросысь лыктӥ татчы, удмурт кун университетын дышетскисько, куинетӥ курсын. Александра Шкляева, студентка, 20 арес. Азьланяз удмурт но мадьяр кылъя ӧнерчи. Ваньмон дыръяз суредаськыны яратэ. Сьӧд но тӧдьы, тӧдьы но сьӧд. Ӵошатонтэмзэ огазеян. Ваньмыз со Саша Шкляева сярысь. Нылаш аспӧртэм луэменыз школаын дышетскыкуз ик висъяське ни вал. Одӥг ласянь гуманитарий, вань сюлмысьтыз литератураез яратэ. Мукет ласянь физик-математик. Котькинлэсь усто лыдъяське, чота. Мынам, дыр, секыт характере, мон озьы малпасько. Малы ке шуоно, мон шуземъяськыны яратӥсько туж трос. Собере эшъяськонтэк мон уг быгатӥськы. Котьку но кинэн ке но зульса пуконо. Пичи дырысеныз ик Саша суредаськыны кутскиз. Кельшоно уженыз али но мылысь-кыдысь выре. Школаын дышетскыкум тросгес суредай писпуосты, пӧйшуръёсты. Али нырысетӥ курсын озьы пӧрмиз, мон ымныръёсты, портретъёсты суреданы кутски. Ачим но кельшиз, адямиослы но кельше. Шулдыр тулыс нуналъёсы Саша зэмос яратон сярысь малпаське. Вӧзаз капчи мылкыдо, вераськыны яратӥсь но спортэн тунсыкъяськись пияшез возьма. Мед со визьмо луоз, мед ми споръяськыны быгатом куддыръя, со так кызьы. Собере утьылоз мед монэ, но мон эрикез яратӥсько, и мыным уз луы сыӵе тунсыко сыӵе адями, кудӥз возёз монэ котьку но, куать пол нуналаз жингыртылоз, соиз мыным кулэ ӧвӧл. Вылтусыя ке учконо, сьӧд-а со йырсиё, тӧдьы-а йырсиё, горд-а йырсиё, мыным одӥг вылэм потэ кадь. А вот мугорзыя медаз со сыӵе прям качок луы шуса, мыным со сыӵе уз кельшо, со лекос марымесь луо. Ассэ яратӥсесь. Школаез йылпумъям бере Саша понна вуоно профессиез валтӥсез ӧй вал. Удмурт кун университетлэсь ӧсъёссэ со усьтӥз футболэн шудон понна. Отын уго нылашъёслы но пиосын артэ шарез чыжаны луонлык сётӥське. Со тупен поле вылын мон асме шӧдӥсько кадь потэ. Кыӵе мон луыны быгатӥсько, кыӵе мон али, кыӵе мынам быгатонлыкъёсы вань, мае мон лэсьтыны быгатӥсько шуса. Татын мон вунэтӥсько вань проблемаос, кыӵе ке со мелочной проблемаос сярысь. Со сыӵе спорт, кудӥз мыным шуд вае. Али нылаш «Торпедо» нимо нылкышно футбол командаын шудэ. Кылем арын льӧмлет малпанэз быдэсмиз. Нылкышно футболъя Россия чемпионатын Удмуртилэсь данзэ утьыны шуд усиз. Саша Шкляева улонзэ футболэн ӵошатэ. Уго адямилы но шудонын сямен ик, нуналлы быдэ шонер сюрес быръёно, командаын сямен ик ог-огедлы юрттоно. Пияшъёс, кепыраса эн улэ, романтичной философъёс, суредаськись футболисткаос нылъёс пӧлын ӵем уг пумиськыло. Мон тынэсьтыд трослы умойгес ворттылӥсько, валад-а? Андрей Корепанов Ижкарысь гурт удысъя кун академиысь аспирант. Со кадь пияшъёсты шуо: излэсь ӟыры лэсьтоз, куролэсь дэрем вуроз. Зэмос визьпог, ӵектосэз тазьы нимаське: вуэз индукция амалэн шунтон арбери. Чапак али соин асьмемыз тодматоз, ваньзэ пыр-поч валэктоз ачиз. Та милям лэсьтэмын теновый нагревательёслы пумит. Малы ке шуоно, та, да, огъя учконо ке, та бадӟымгес теновый нагревательлэсь. Но озьы шуоно, теновый нагреватель со ӝоггес тӥяське, а нош таиз срок эксплуатации сётӥське как минимум 30 лет. Вот. Со понна там пайдаез тросгес. Озьыен, вуэз шунтон тирлык бадӟым но, кужымез но трос, пайдалык но сётоз сомында ик. Тани та ачиз со пушкын вань милям намотка, индуктор нимаське. Со пӧсятэ пушкысьтыз кортсэ. Со корт уже сётэ ни вань шунытсэ вулы. Вот соя ик со ужа. Кӧня мощностез, со нямда ик объём со шунтоз. Милям татын али сылэ 2 киловатт, со быгатоз шунтыны коркаез, ну, объёмом от 60 до 100 кубических метров. Таӵе ву шунтон тирлыклы академия патент басьтӥз ни, уже но кемалась кутӥське, но воштонъёс пыӵатон бордын ужано на. Али милям первоначальная цель та индукционный нагревателез лэсьтыны пичигес, малы ке шуоно, дунъёс кортлы дунъяло, соответственно, дуныз тоже дунъя милям солэн. Сое дунзэ пичигес карон понна милям, ну, габаритный размеръёсыныз пичигес лэсьтэм выриськом, со вылын али ужаськом. Ватсаны луэ на автоматика, со трослы капчатэ ужез но. Автоматикаен, соответственно, можно GSM модуль подключить карыны, и тон уже сотовый телефонэн сое подключить кариськод. То есть гуртад пукиськод, ой, либо ужен пукиськод, а гуртад та шуныт луэ ини. Либо кысӥськод, либо включить кариськод. Котькыӵе малпам ужез быдэстыны дыр но кулэ, коньдон но уз люкеты. Ӝоген ини егитъёс ужзэс йылпумъялозы. Улон азинске, азьланьын, оло, бадӟым предприятиосын таӵе ву шунтонэз пумитаны луоз. Мон, Егор, нырысетӥ вуи, мон ворми. Вообще-то, Вероника, мон тонэ жаляса сётӥськи тыныд. Ну, озьыен, эшшо куинь мед вормод. Ойдо эшшо круг сётом на. Айда.